سلام خدمت می فالووران عزیز، جغلان قربان بشم. ا باقلای بنفشه ایته از محلیان مره سوغات باوردد، بگفتید خوشان انه امره باقلا پلا چکونیم، ولی من گیلان بازار جا تا حالا نیدم، ولی انه دستور پخته از می دوست فیگیفتم. باقلای پاکا کونیم، ایزه آب دوکونیم، یک ربع زمان دیم تا باقلا بپزه. شیوید و اسفناجم که قشنگ پاکا کودم و بشوستم، قشنگ خورده کونم. برنجم که از 2 ساعت قبل خیسا کودیم نمک امره، نیم تا بپزه. به اندازه که فرسه، شیوید و اسفناج بهش اضافه کونیم، با برنج مخلوط کونم. بعد آب کش کونیم. قابلمه ایزه روغن و زعفران بزنید. از ا برنج و شیوید قابلمه جا دوکونید. باقلایم که بپخته، لایه به لایه به ا برنج اضافه کونیم. نیم ساعت زمان دیم تا امی برنج قشنگ دم بیه. تنید در کنارش هم ماهی سرخه کونید و هم مرغ. من ماهی اضافه کودم، ماهی نمک زنم، خکاره روغن قشنگ داغ کودم، ماهی اونه جا سرخه کونم. وقتی ماهی هر دو طرف قشنگ سرخه بوسه، امی برنجم که دم بکشه آماده‌یه. نوش جان. لایک و کامنت شمره یاد نشه. حتما مره سابسکرایب بکونید.